އައްސަލާމު ޢަލައިކުމް. This is my thoughts. އާމްދަނީ ކީކޭ އަހަރެން ބުނީ؟ މި ސީރީސް ކިޔާ ކޮބައި؟ އަޅުގަނޑު މިއަދުގެ އެޕިސޯޑްގެ މައުލޫއަކީ އާމްދަނީ ހޯދޭނެ ގޮތެއް ނެތީކީ ނޫން. ހަގީގަތު މި މައުލޫއަކީ ވަރަށް ފުޅާ މައުލޫއެއް. އެކަމަކު އަޅުގަނޑު މަސައްކަތް ކުރާނަން ހަމަ ކުޑަކުޑަ އިރުކޮޅެއް ތެރޭގަ މި މައުލޫއަށް އިންސާފް ކުރެވޭތޯ. މި ރާއްޖޭގަ މިކަންތައް ވޭނެ ގޮތްގޮތް އަޅުގަނޑު ބުނެދިނުމުގެ ކުރިން އަޅުގަނޑު ބަޔާންކޮށްދޭން ބޭނުންވަނީ، އާއްމު ގޮތެއްގަ ދުނިޔޭގަ ކާމިޔާބީ ހޯދާފައިވާ އެކި ފަރާތްތަކުގެ ތެރެއިން އެބޭފުޅުން ބޭނުންކުރައްވާފަ ބައެއް އުކުޅުތައް. އެންމެ ފުރަތަމަ ކަމަކަށް ތިމަންނަ އެ ޖެހޭނެ ތިމަން ކުރަންވީ ކޮން ކަމެއްކަން އެނގެން. އެ ކަމެއް އެނގިގެން ނޫނީއަކާ ކުރިއަކަށް ނުދެވޭނެ. ކޮންމެ ބޭފުޅަކުވެސް ގަބޫލު ކުރާނެ ހަގީގަތެއް. ދެވަނަ ކަމަކީ އަޒުމެއް، އެ ކަމެއް ކުރުމަށް އަޒުމެއް އޮތުން. އެ އަޒުމް ނެތްކަމުގަ ވަނީވެއްޖިއްޔާ އެ ކޮންމެ ކަމެއްކަމުގަ ވީ ނަމަވެސް އެ ކަމެއް ހާސިލެއް ނުވާނެ. ދެން އެންމެ މުހިއްމު ކަމަކަށް އަޅުގަނޑަށް ފާހަގަކޮށްލެވޭ ކަމަކީ، އަމިއްލަ ނަފްސަށްޓަކާ ހޯދޭ ފައިދާ ގަނޑަކަށް ވުރެ ބޮޑަށް އެ ކަމެއް އެ ކުރަނީ އާއްމު މުޖުތަމަޢަށް އެހީވާން ކުރާ ކަމެއް ގޮތުގަ ކުރާ ކަންތައްތަކަކީ ކުރިއެރުން ލިބޭނެ ކަންތައްތައް. ދެން އަޅުގަނޑު މި ހިސާބުން އަޅުގަނޑު ޖެހިލާނަން ރާއްޖޭގަ އާއްމުކޮށް ކުރެވިދާނެ ބައެއްކަހަލަ ކަން. ފުރަތަމަ ކަމަކަށް އަޅުގަނޑު ވާހަކަކޮށްލާނީ ދަނޑުވެރިކަން. ދަނޑުވެރިކަމަކީ ރާއްޖޭގަ ވަރަށް ކުރިންސުރެ ކޮށްއުޅުނު ކަމެއް. ނަމަވެސް އެކަމަށް ތަރައްގީ އަންނަމުން އަންނަމުން ގޮސް މި ރާއްޖޭގަ ބިމުގެ ކެޕޭސިޓީއަށްވުރެ ބޮޑަށް، ބިމުން ލިބެން ހުރި ކެޕޭސިޓީއަށްވުރެ ބޮޑަށްވެސް މިހާރު ކުރަމުން އެބަދޭ. ފެނުގަ ހައްދަމުން އެބަދޭ. ރާއްޖޭގަ ކުރީގަ ނުހެއްދޭނެ ކަމަށް ގަބޫލު ކުރެވުނު އެކި ބާވަތްތައް ރާއްޖޭގަ އުފައްދަމުން އެބަދޭ. މިކަންތައްތަކުން ވެސް އެނގެނީ މި ރާއްޖެ ދުނިޔެއަށް ހުޅުވިފަ އޮތުމުން އައިއްސަ ހުރި ފައިދާތަކެއް. އޭގެން އަޅުގަނޑުމެންނަށް ދަނޑުވެރިކަން އަދި މިއަށްވުރެ ވެސް އިތުރަށް ފުރިހަމަ ކުރެވިދާނެ. ކޮންމެހެންނަކުންނެއް ނުޖެހޭ ބޮޑެތި ރިސާޗްތަކެއް ހަދާކަށް. ދުނިޔޭގަ އެބަހުރި ރިސާޗްތައް ހަދާ، ދުނިޔޭގަ އެބަހުރި ޓެކްނޮލޮޖީ. ދިވެހިންނަށް ހަމަ އެ ޓެކްނޮލޮޖީ ބޭނުންކޮށްގެން ކުރެވިދާނެ. އަދި ނުހަދާށެކޭވެސް ނޫން، ރިސާޗު ނުހަދާށެކޭވެސް ނޫން. އަދި އެކަންތައްތައް ކުރިއަރުވާނެ ގޮތެއް ނުބަލާ. އެއަކީ ވަރަށް މުހިއްމު ކަމެއް. އެކަންތައް ބަލަން ޖެހޭ. އަމިއްލައަށް މި އިލްމު ލިބިގަނެގެން ކުރިއަށްދާން ޖެހޭ. ދެން އޮތީ ލިޔެލާ ޖެހުން. ލިޔެލާ ޖެހުމަކީ އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެނގޭނެ އެވޭލާ ޒަމާނުއްސުރެ ވެސް ރާއްޖެ ކުރަމުން އަންނަ ކަމެއް. މިކަމަކީ ވެސް ރާއްޖޭގެ އެކި ކަހަލަ ގޮތްގޮތަށް މި ޓޫރިސްޓުންނަށް އެއްޗެހި ވިއްކާގެން މަންފާ ހޯދަމުން އަންނަ ކަމެއް. އަދި އޭތި ބޮޑު ކުރެވިގެން ވެސް ދާނެ އިންޝާﷲ. ދެން އޮތީ އަޅުގަނޑު މި އެ ދާއިރާއަކަށް އެންމެ ބޮޑަށް އަޅުގަނޑު މަސައްކަތް ކޮށްފަ ހުރި ދާއިރާގެ ވާހަކަ. އެއަކީ ބްރޭންޑިން. ރާއްޖޭގެ މި ހިސްޓްރީއަށް ބަލާ ކަމުގަ ވަނީ ވެއްޖިއްޔާ، ރާއްޖެ އެކި ރަށްރަށް ނިސްބަތް ވާނީ އެކި ޒާތުގެ އެކި މި އެއްޗެއްސަށް. އެގޮތުން ބަލާ ކަމުގަ ވަނީ ވެއްޖިއްޔާ، ނޮޅިވަރަމް ހާއްސަވެގެންދަނީ ބިލެތަށް. މި ކަނޑޫދޫ ހާއްސަވެގެންދަނީ މިރުހަށް، ދިއްދޫ ހާއްސަވެގެންދަނީ ރިހާކުރަށް. މިފަދަ އެތަކެއް ރަށްރަށް މި ހާއްސަވެގެންދަނީ އެ ރަށެއްގަ އާއްމުކޮށް ކޮށްއުޅުނު ކަންތައްތަކަށް، އެ ރަށެއްގަ އާއްމުކޮށް، އެ ރަށަކުން އާއްމުކޮށް އެންމެ ރަނގަޅުކޮށް ލިބެން ހުރި ކަންތައްތަކަށް. އެއަކީވެސް ހަގީގަތުގަ ބްރޭންޑިންގެ ފެށުމެއް. ނަމަވެސް މިހާރު މި ޒަމާނުގަ ތަރައްގީވެގެން ދިޔަ ގޮތުން މި ޕެކެޓު ކޮށްގެން އަމިއްލައަށް މި އެކިވައްތަރުގެ ޖޫސް އުފައްދާގެން، އެކިވައްތަރުގެ ކާނާ އުފައްދާގެން، މި ޕެކެޓު ކޮށްގެން ވިއްކުމަކީވެސް މި ރާއްޖޭގަ ކުރެވެމުންދާ ކަމެއް. އަދި ހަމައެކަނި ކާބޯތަކެތީގެ ދާއިރާއަކުންނެއްނޫން، މި އެކި ވައްތަރު ވައްތަރުގެ މި ކްރަފްޓް ކޮށްގެން މި ރަން ހެދުމާ، ދެން އަޅުގަނޑު އޮތީ މިހާރު މި ރާއްޖެ ވަރަށް ބޮޑަށް ހުޅުވިފަ އޮތް ދާއިރާއެއް. އެއަކީ މި އައިޓީ ދާއިރާ. އައިޓީ ދާއިރާ ކުރިއަރާފައި މިންވަރަކީ ޕްރޮގްރާމަރުންނާ، ޑިޒައިނަރުންނާ، ޑިޖިޓަލް މާކެޓިންގެ އެކި ދާއިރާތަކުގަ ބޭފުޅުން މި ރާއްޖޭގަ ތިބި. ޕްރޮގްރާމާ، ވެބް ޑިޒައިނިން މިކަންތައްތައް ތެރެއިން ހާސިލުވެފައިވާ އެއްކަމެއް. އެއަކީ ޓެކްސީއަށް އަޅުގަނޑުމެން މިހާރު ކޮންމެހެން ނުޖެހޭ ފޯން ކޯލް ކޮށްގެން އެ ކޯލު ނުނަގައިގެން މަޑުކުރާކަށް. އަޅުގަނޑުމެން ފޯނުން އަޅުގަނޑުމެންނަށް މި އެޕްލިކޭޝަނެއް މެދުވެރިކޮށް އޮބަ އެކަންތައް ހާސިލް ކުރެވޭ. އެ ހަމައެކަނި އެންމެ އެޕެއް ނޫން، އެކި އެޕްތައް އޮބަ އުޅޭ. ޑެލިވަރީ ކުރިކަމުގަ ވިޔަސް، މި ކޮންމެ ކަމެއް ކުރިކަމުގަ ވިޔަސް އެ އެޕު ތެރެއިން އެ ކަންތައް ހާސިލުވެގެންދޭ. އޭގެ އިތުރަށް ރާއްޖޭގަ އެކަންޏެއް ނޫން އިނގޭތަ؟ ރާއްޖޭގަ ޑިވެލޮޕަރުން ދުނިޔޭގެ ފެންވަރުގެ ސޮފްޓްވެއާތަކާ އެއްޗެހި ހަދާ، ދުނިޔޭ ގަބޫލު ކުރައްވާ ފެންވަރުގެ އެއްޗެހި ހަދައިގެން ކުރިއަށް އެބަދޭ. އެހެންވީމަ ތިޔަބޭފުޅުންނަށްވެސް ނުވާންވީ ކީއްވެގެންތޯ؟ ހަމަ ތިޔަބޭފުޅުންގެވެސް ހުންނާނެ ކޮންމެސް ކަމެއް ތިޔަބޭފުޅުންނަށް ކުރިއަށް ގެންދެވޭނެ. އަޅުގަނޑު އިތުރަށް ނަންގަންނަން ބޭނުން ވަނީ އަޅުގަނޑު މިހާރު މި ކުރާ ކަންތައް. އެއީ އަޅުގަނޑު މި ކުރާ ކަމަކީ ސޯޝަލް މީޑިއާއަށް ކޮންޓެންޓް ލުން. ހަމައެކަނި މިކަހަލަ ކޮންޓެންޓެއް ނޫން. މިސާލަކަށް ބުނާ ކަމުގަ ވަނީ ވެއްޖިޔާ އަމިއްލައަށް މި އިންނަ ޓެލެންޓެއް އިނދެދާނެ، މި ތަންކޮޅެއް ރަނގަޅަށް މި މަދަހަ ކިޔާ ބޭފުޅެއް މަދަހަ ކީދާނެ، ގުރުއާން ކިޔާ ބޭފުޅެއް ގުރުއާން ކިޔެވިދާނެ. އެއަކީ ހަމަ ޓެލެންޓް. އެނޫނިޔާ މިސާލަކަށް ބުނާ ކަމުގަ ވަނީ ވެއްޖިޔާ މި ވަޑާން ކުރަން އެނގޭ ބޭފުޅެއް ކަމުގަ ވެދާނެ. އެ ވަޑާން ކުރާ އެ އައިޓަމް ހަދާ ތަން ވީޑިއޯ ކޮށްލީމަ، އެ ވީޑިއޯއަކީ ވެސް ހަމަ ސޯޝަލް މީޑިއާގަ ވައިރަލް ވެދާނެ އެއްޗެއް. އިނގޭތޯ؟ ވައިރަލް ވެއްޖެ ކަމުގަ ވަނީ ވެއްޖިޔާ އެއަކީ ވެސް އެ ބޭފުޅަކަށް އާމްދަނީ ހޯދޭނެ އެއްޗެއް. މިހާރު ސޯޝަލް މީޑިއާގަ ހަމަ ބޮޑެތި އަދަދުން އާމްދަނީ ހޯދާ ޔޫޓިއުބަރުން، ޓިކްޓޮކް ކުޅޭ މިސް މީހުން މި ރާއްޖޭގަ އޮބަ ތިބި. އިނގޭތޯ؟ އެހެންވީމާ މިއަކީ ދިވެހިންނަށް ނުވާނެ ކަމެއް ނޫން، މިއަކީ ދިވެހިންނަށް ވާނެ ކަމެއް. އަޅުގަނޑުމެންނަށް އާމްދަނީ ހޯދާނެ ގޮތްތައް ނެތީކީ ނޫން، ގޮތްތައް އޮބަހުރި. އެކަންތައްތައް ހާސިލް ކުރަން އަޅުގަނޑުމެން ބޭނުން ވަނީ ތިބޭފުޅުންގެ އަމިއްލަ އަޒުމް ވަރުގަދަކޮށް އެކަމަށް ކުރެވޭނެކަން ތިމާ ގަބޫލު ކުރުން. ރާއްޖޭގެ އާއްމު އާދައެއް މީހަކު ކަމެއް ކުރަން ފަށާފިއްޔާ ތީ ކޮން ކަމެއްހޭ، ތީ ނުވާނެ، މިކަހަލަ އެއްޗެހި. މިކަހަލަ އެއްޗެއްސަށް އަޅުގަނޑު ބަލާނެ ކަމެއް ނެތް. އަޅުގަނޑުގެ އަމިއްލަ ނަފްސު އެކަމަށް މި އަޒުމް ކަނޑައަޅާފިއްޔާ އެކަމެއް ހާސިލްވާނެ. ދެން އަޅުގަނޑު ވާހަކަ މިހިސާބުން ކުރުކޮށްލާނަން. ވަރަށް ބޮޑަށް ޝުކުރިއްޔާ އަޅުގަނޑުގެ ވާހަކަތައް އަޑުއަހަން މަޑުކޮށްލަދިނީތީ. މި އިތުރު މިއަށްވުރެސް ފުރިހަމަ އެޕިސޯޑަކާއެކު އިންޝާﷲ އަޅުގަނޑު އަންނާނަން. އަޅުގަނޑުގެ ޗެނަލްއަށް ސަބްސްކްރައިބް ކޮށްލައްވާނެ ކަމަށް އަޅުގަނޑު އުއްމީދު ކުރަން. ވަރަށް ބޮޑަށް ޝުކުރިއްޔާ.